Mbandu wa muchitatu, ndina kusimutwila ha mushongo wa coronavirus, cho ndina kusimutwila ku Bambunda boshe kuje kubali mwaita ino kaye. Tukaleni bakunyanyama na uno mushongo uneja. Uno mushongo wasa kumanesa banu, unamanesa laja bakwetu bakutoka. Cho chuma chiliho twatela kujwela ku maboko simbu yoshe omwo tuli na kupanga. Cho kufumaho na kutwatele kutumama mu chibunga nameme kukala mbunga ya kama embwe. Twatela kulijenja mumo na mukwabo, nameme muli na kusimutwila ojo kumwatele kukala muyehi embwe mwafwa uno mushongo ukende na lihunzi. Ngechi uli na kumanesa banu babengi. Olojo chuma cha kama manene bene cha kujwela ku maboko, chuma cha kama manene cha kujeneka kulikwata ku maboko na mukweni, chuma cha kama nawa cha kujeneka kulitemba nameme kulishwena manene mu chibunga nameme kutumama mu mbunga ya kama embwe. Tulishondolokeni, cha kama ku munu chilizibi kukusimutula cheni. Mangana tuwane simbu, na Njambi atukwase, uno mushongo utujenje.